pe tulangmu ro tu Jakarta, Leo. Barang sate hami. Ale nantoari nga hudokkon tu ho, asa pata, asa ro tulang tu Jakarta, taruhononna pe mangallang sate ho, Leo. Muse mo, adong pangidotan sate ho. Leo, toe ma molo naeng allang ho sate na huallang ma i da, Amang. Olo natulang ah, olo na gabe tangis i songon on. Parlo tangis tu. On sampe mangajak au laho Jakarta i. Molo laho au tu Jakarta. Tangis dong kami son. Bane kan. Leo. Oi. Songon na bagak bajumu, Amang, malam on, na marmalam Jumat do ho alletmu. Tangan do balik tu do bah. Ating galo na ya putus son. Basa putus ho, Leo? Ale, so adong do balik ni be do aja ya putus son. Oh, dok mana tau semuruki na tulangku, na putus son au immu. Deh. Leo. Angka pensi di mana? Oh, edokkon ikat natulang. Olo, maksudhu kan tulangmon, ro na ma sogot on tu Jakarta, Leo. Cinta-cintaku do tulangmi, lope-lopengku. Jadi tinggal nama mana? Modom ma au jia sogot, ina ma tong da hasian. Tinggal do ma si Leo i. Jadi maksudmu songon on ma lalat di parlalapan. Ege. Ege, iya, Bang. Iya, Bang, Bang, Bang. Itu. Leo. Oh, natulang. Tapi kan do berangkat tulangmi na sogot do jadi jam 5 pagi. Sogot do, bereng pasawat nama. Ale na kami kudu utuhor tiket i, annon berangkat do tulangmu jam 10 malam, mulak ma ho parjolo tu jabu ne. Jadi, so gabe kaosan i tau, so maser gabe nama tulang on tu bereng. Usap do. Tama. Bagi. Ebe dung awa, pas ro tulang on tu jabu. Nik, i do nangkaning na dokkon do i, dungoi ma jo hasian si Leo i, asa lao jo mangallang sate, alana kan jam 10 malam nga borhat on nokko tu Kualanamu, ningku. Olo tondingku, hosa-hosangku, inna tulangmi. Berangkat nama, Leo. Hah? Berangkat nama awal. Bapak penyanyi lemai. Mana? Unang pola tangis ho, molo pria tangguh, molo lelaki Batak ndang boi tangis, molo borhat tulangna da. Bah. Ai, di do gabe so maser gabe nama tulang on bereng. Huargai do ho, Amang, huargai. Na masihol ho tu tulangmu. Huargai na. Solo. Amang na bahasa. Dokkon ku na huargai dokkon. Bahasa natulang. Oh, Amang, oh. Oh, anakku, oh, helakku. Natulang pe huargai do. Olo, molo dihargai ho da natulangmon. Borhat nama tulangmon annon jam 10 malam. Mulak ma ho tu jabu da. Salakmu mardalan pat. Adi ga masahat natulang. Ba toe, da, ho do mulak mardalan pat. Anggo tulangmu marpesawat do i da. Cinta-cintaku do tulangmi, lope-lopengku. Age, tinggal sih, Bang. Udah, sian on merak ma hami tu Jakarta anggo songon i. Isa ma hami. Ah, dang, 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 ingkon tinggal do ho, ba pengganggu ma nokko di hami padua molo marbulan madu da. Bah. Age, ya, Mang. Ege. Eh, sini menurun. Lembau dulu, Mas. I do nge susun hami rencana nami, inna tulangmu. Hasian, oh, annon marbulan madu hita tu Australia ma hita da, inna, olo tondingku, ningku. Bah. Ah, natulang, na huargai ho natulang. Molo dihargai ho da, husuru ma tulangmi berangkat sonari, mulak ma ho mardalan pat. Eh, be, be. Jep, jep, jep. Sene bae do. Sene baen do na ah. Tulangmu berangkat nama, toe ma, boha ma da ba Leo, anggo rohangki nian dohot ma ho, alai ndang adong dope hepeng hami manurung kosmu. Marboa baenon ma jo damang. Bari. Abe natulang, i do rancanaku nian. Natulang, ndang mulak be ho ma tung natulang. Gabe jabu ni oma do tinggal. O, ima tu jabu ni oma ma mulak da, alana tulangmu tu Jakarta nama. Jadi maksudmu gabe bangke ho, so menonmu. Gabe bangke. Ndang jadi bangke ho, toe ma, na ho pe kan adong hallekmu. Jadi do ba so. Boru aha hallekmu, boru aha hallekmu, Leo? Ai boru aha ma, boru inya-inya. Nga mangan ho tahe, Leo? Natulang, ijabu ma annon hami live, alai. Ijabu ma annon hami live. Ijabu. Alai marvideo call annon hita kan parborhat ni tulangmi annon na tu bandara i. Boi ma i. Alai tinggal nama tong i mana? Olo, maksudhu tong kan Leo, kan parborhat ni tulangmi annon, ijabu ma ho, unang laho tu dia tu dia. Alana kan tulangmu nga borhat be tu Jakarta. Annon ompung Mary ma annon manjemput ibana annon. Jadi maksudmu so hargai ho be beremon? Eba do. Huhargai do ho, alana huhargai do ho, makana husuru ro tulangmu tu Jakarta. Ba so ma hata-hata nami ma, so hargai ho be, ba unang ma. Jeu, jeu pasona ma hata-hatakkon, ndang husuru be ro tulangmu. Ndang be. Lului ma na asing. Lului na asing, lului. Jadi ndang natulangmu be, asa huboto Leo. Hansit nai Leo rohangki be ho. Eh, nga tangis be, nga tangis. Aju ma natulang ni, aju ma. Be, aju ma tangis. Bisa. Ni ba nga tangis. Baru. Ngeri do Leo. Ah, ngeri do carami Leo, isuru ho lului na asing. Jadi ise ma annon angka natulang rakusan, rakuson. Rakusan, rakuson. Olo. Ah, ngeri do ho ba Leo. Natulang, natulang, senimu tulang. Mana natulang pengiriku songon on, obe cinta ho tulangku. Hege.